Registration desk-e nuo system baneyonne, iyot token nilebatte, iyot ekdom dara pore DigiYatra atte, nuo develop otte bek airport-ot no pai, hokko airport-ot pai de. E tara nile dedon, bek token nile dedon iyone, mileune. Dol dol mile token nile dedon. Madu sangadik dol pilung, gom pilung. E palla bo ekdom system bodle don mane, bidire somane fast dilunge India, Delhi do nei ikke facility mane. Edok dol, puro electronic digital. Kolkata airport-ot aro ekkan jamela age, ikkunu aro ei bag-ko screen gora poribo. Ama Guwahati, Dibrugarh, Kolkata airport-ot sangade guri bag screen guri pai. X-ray guri pai di. Indigo-yan hudu ekka toge sang mui. Aho, icche hi bag screen-ot ton nahi? Ana Indigo, Indigo. Ei counter-bo-yo Indigo, undi-bo Indigo. Goda India-t ikkunu Indigo dominate gorede plane-ani. Tarar bej plane agede. No lai bo bile baggage X-ray. Agedi sangade gurine X-ray guri dak, sonotte sonotte bekkani bondo age gurinei. O mile uttun pijedi ucchonge. Ei kuri line-ot dari paide mokda. So bai different different counter age. Iye olode Indigo counter. Bekkune bag-kun joma dedon. Check-in bag. 15 kg bag limit, sittun bej ole mane tenga di pai. 1 serot bej ole mane 300 tenga di pai. Te se ekdom hom guri anana ba tumi indi mane, ei mane palla agon, se pallat tumi mane weight-tan mabi thoba. Ede extra tenga di par. Te boarding pass pei gelung mui. Bana ticket book gole noi belok. Boarding pass lage. Boarding pass sara mane plane-ot udibar no don. Te boarding pass icche mor ekka iye oye. Ekkan mor judo experience icche complete. Normally hi oi, mo via flight. Ittun mui Agartala jem, Kolkatattun, Agartalattun Delhi. Bag-ko direct mane destination-ot pai udi airport. Tar mane Delhi-t panao dorkar. Te mor bag-ot hiju mui misti liyong, mui hiju mithai liyong. Se misti ani te sweets ani te mane mui huyong se bag-ot age, bidire bag-ot. Te mui do Agartalat nela puribo. Te sen special tara iyot marking gurinei didonne, ai comments lidonne. Je bag-ko Agartalat lo puribo gurinei. Te siyan no experience. Te jem ikkunu indi security check gor, indi jem ikkunu. Security check guri mui te lounge-ot jem. Ye bekkani nela pore hi hi age. Purse, camera, power bank guri bekkani nela pore. Te iyanot tun ikkunu de puribo indi. Te summongi bahut iye guri garai. Mo pijedi. Te indittun security zone ikkunu mui lounge-ot jem. Lounge-ot gele mui free hebang udi. Credit card-ottun. Te se lounge-ot jem mui. Te indi ekka tomare mui Kolkata airport ekka degei dong indi. Kolkata airport hitte dol indi mane ekdom glass age, glass-odi mane plane telen dege, take off, landing seni dege. So indi olode bek waiting gates. Indi mane sanne indiyo san. Indi mane boi thanne di. Se gom te sang indi ikkunu plane dege na no dege. Dega jar. Undi ekkan plane age. Iyot ekkan Vistara plane age, ya undi ekkan mane Alliance Air sigon plane age. Ya zoom guri dong mui, oye siyan so. Siyan olode Alliance-o plane-an. Siyan Alliance Air, iyan olode Vistara. Iyan Indigo bus jar. Ek polla airport-ot sobe samai. Aga ejer, mudu ejer, siyani hissu nei. Bek age, bana symbol-un tumi seba de, symbol-un. For example, iye so, iyot uguredi lega age gate number 14, 25, 101, 109. Tar poredi lounge, mui ekkan lounge-ot jem, restaurant mujungedi, smoking zone, jiyot nahi cigarette han. Tar poredi bek odoledi so, toilet, drinking water, indi. Aro bo se bade indi, indi mane denedi. Mone goccho hono din airport-ottun jem pai hinibar chesta no goriba, jani tenga bajibar sode oi. Karon airport-ot bohut dam. Bare jani mane 10 tenga oi, idu 20 tenga oi. Karon tara airport-ot tax di pan, hi hi di pan, duniyabor mane problem, esi guri tara dam han. Te indiyo KFC age. KFC do hille bille hiyong, hicche no hem parapang. Age free hi hi pangoi sangoi. Pet bole ar no hemai. Ekka jangwer mui lounge facility-t. Are baba, ja oluk. Ekkore security se CISF-e duene jodan pon guri bejede. Se jodan aro hulini huli aro de lungoi, de lungoi. Se biredi manye ikko bujje hor, buro manuj. Bole, "Excuse me," pijedi mongor, "Hey, thongor, mui agedi line-ot dilung, mor problem hintu je piyongoi." Te hoide, "Accha, thik age." Te ekkuno mor 2 ghonta somoy age, sang mui. Iyot credit card ani dega pore, tara swipe guri check guri san, oi na noi. 2 tenga habonne, matro 2 tenga, jani ole men. Jidu jede sat bana waiting ottana. Ei lounge-ot check guribak tara card tard age na nei. Tar pore dite. Te lulung bel cold drinks. Ene hi hi age, huro era tura era bek age ani. Ene ittun hakkene te hemme bek pai. Te iyaniyo hakkene te lum. Ene pani bodol, pani bodol siyani age. Pani bodol ikko negelang. Yes, bhai, pani bodol ikko, Real juice ikko. Yes, yes, please. First iyani anyong ikkunu, iyani hebatte adda mara songre habri gobel ikkunu. Ha, ho jo, leji. Edok guri line-ot dare paisi adda mara songre hem ikkunu. Mo hoda. E huro era boilan sot age. Aro hem, iyani ekko ja hemme. E 2 number position-ot iyan anilunge de huro era ek tala anilunge ikkunu. Ibe de ebo no holong. Pet bucche ikkunu bana iyani anilunge de mui. Eto guri hiyong pet bucche ikkunu ar udibar pore no hor ar puro alse oye. Thik se gurinei hiyong. Non stop. Ikkunu tara apple-o donne, mor hebar mane no sang, poredi hang nai ikko apple patta nei. Manuj non stop continue agon, undi bar age, se bar-ot hintu tenga dibe, bar bagi bek free. Indi nika se hi hi dege, view. O indi toilet age, ekko jem. Tar poredi indi. Accha, ei indi check in oye de bole. Oi bebas te indi de sumong idi, indi sumi sama, te undi check in oye jadon. Te undi bare gari dege, city-an. Sinittun ei ai indi gurinei jeye, indi te lunch gurinei. Hilung thik se, hilung adamara songre, hilung bahut gom lagilo. Icche hana oye thik se. Ahmedabad lounge faltu sala mane Gujarati-un tara hure era ture era hissu no an faltu. Te idu te Kolkata to jam no sanye mane. Hure era thai idu. Binjini te aro hom jai. Dibucche ole aro bille ole puro chicken biryani hi hi don patta nei mane. Butter chicken masala si guri don. Te manuj puro hobar nei. Jinis ar puro manuj, manuj, manuj. He, eyun olakka puro manuj. Mile morot boi agon. Thik age. Te iddur Kolkata.